Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikde an 26, 9 months, 2025 mo. Da·ode, mijalni result-de na·simangna 20 kal·a first-o, second-ode 17 kal·a mo. Jemangan na·simang house aro ending-rangko ra·a mijalo, anga na·simangna second-o, first-oba na·simangna salgni ong·jok, success ong·gija. Jemangan da·alo na·simang second number-rangko ra·na ska, ra·na gita man·gen. Aro second-ni house aro ending-rangko ra·na ska, ra·na gita man·aigen mo. Jeba ong·bo, gitalgipa manderang na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbo mo. Jedakode na·simangna gital gital video angni tariatgipako subscribe ka·ode na·simang gital gital nisona gita man·gen. De da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna second-o on·atgen. Jemangan na·simang house aro ending-rangko ra·na ska, ra·na gita man·aigen mo. De da·ode, da·alni house-ko skanggipa anga na·simangna ra·baenga. Jemangan house-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Da·alni second-ni house-de 7-ko man·a mo. 7-ko man·a. 5-ko man·a. Jemangan na·simang ra·na ska, ra·aibojok. Da·ode ending-de baitako man·skana, 9-ko man·a mo. 9-ko man·a, 1-ko man·a. Jemangan na·simang ending ra·na ska, 1 ming 9-ko ra·bo. Jemangan house ra·na ska, na·simang 7 ming 5-ko ra·e nibo mo. Da·ode skanggipa na·simang unikon, house rarako mele kal·chengbo skanggipa, 75, 57 dake kal·bo. Aro ending rarakoba na·simang 91, 19 dake kal·bo. 59, 95, 71, 17, 79, 97, 15, 51 mo. Da·ode na·simangni iuni kal·na gita mingchikung guti ong·katgen. Jemangan house aro ending-oniko tarie kal·na ska, na·simang tarie kal·na gita man·aigen. Jemangan na·simang ending ra·na ska, ending ra·na gita man·gen. Jemangan house ra·na ska, house-koba ra·na gita man·aigen mo. De, da·ode na·simangna ian anga da·alni isapkode house aro ending-ko on·ataha mo. Jemangan house-ko kal·na ska, kal·aibojok. Da·ode anga na·simangna pangnan on·rongbaenga gita kal·oba kal·jaoba na·simangna pair number-kode mingbonga select ka·e ra·baenga mo. Jemangan na·simang pair number kal·na skode kal·na gita man·aigen. Anga na·simangna second-oba pair number-ko mingbonga select ka·e ra·baenga. Da·alni second-ni pair number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baa. Da·alni pair number-de double 7, double 7, double 5, double 6, double 4, double 9 mo. De, da·alni isapde iarangan. Jemangan na·simang kal·na ska, kal·aibojok. Da·alde ia double 9-ko ra·e nibo. Ia double 7-ko ra·e nibo. Jemangan ra·na ska, ra·aibojok. Da·ode na·simangna anga direct number-ko on·atgen. Da·alni direct number-o jemangan ra·na ska, ra·bo. Da·alni direct number-ode anga mingbonga select ka·e ra·baa mo. Jemangan na·simang ra·na kusi ong·a, ra·e niaibojok. Da·alni direct number-ode 49, 49, aro 41, aro 19, 91, 94, 94, 56, iako na·simang ra·e nina gita man·gen. Da·ode, unikode na·simangna ia 56-ko on·atenga, ia 49-ko on·atenga. Jemangan ra·na ska, ra·aibojok. Da·ode hit number-ko bon·kame on·atna. Da·alni hit number-ode anga na·simangna 57-ko on·atenga. Aro 67-ko on·atenga. 67, 65, 76, 75 mo. Iako na·simangna on·atenga, jemangan ra·na ska, ra·aibo. Da·alni isapo, angni isapni gita na·simang ia 65-ko ra·e nibo. Ia 67-ko ra·e nibo mo. Ia minggniko na·simangna angni isapni gita on·atenga. Jemangan na·simang direct number, hit number-ko ra·na ska, ra·aibojok. Aro pair number-koba anga na·simangna on·ata. House aro ending-ko tarie kal·na skoba na·simang tarie kal·na gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan isuba sakantikon mitela.